Shuk parka tiyu, tiya parka churachimay. Kipallaku, ya, ya. Ya, ya. Yapushpaka ashta mapayami. Yapun, mana yachachirinchaka, yapushkapika botas churachinaka. Botas churachishpa pushanalla yapushun. Kayna botasta, kayna botasta aparinapash. Botasta apari. Ñuka na chay, chay, cambia, cambia. Kaypi chapakrami. Shinaka chayta maychu? Kaypi pastelka tiyashka. Ashka pastel diseño allpashkan yaka. Na, preferible shina, na yanka. Rebozo con así. Le presté la suya porque tenía frío. Y ella nos la cogió. No sé, yo creo. Ni poco más. Este no es, no es este. Este. Sí, porque creo que estaba bien. ¿Me paro? Sí. Sí, solo estos de aquí creo que no. Chayka watachina, ñawita watachina. ¿Y cómo se llama eso? Ñuka. Shina rishpaka ñuka. Pichari churayta, porque ñuka na ocuparkanchik, ñuka shuklla urmawanka. Kayta inti kayka ñukanchik ñuka rishina kamcharin. De mi mami. Api, minkarishpaku, tukuypipash, tal kashkapachun nishpaku, minkarishpaku llukshipankapa, mamita Virgen, kikin mamita ukupi rogapanchik, kikinpak munaypi, kikinpak kuyaypi, kikinpak rikuypi, allikuta kashkakuna kupankapak, tukuykupipash bendiciado purinakunkapak nishpaku minkaripanchik. Ña llukshipanchik, tukuyllakuta buenos días nishpaku, nishpaku. Ari, shinapacha mushuk ayllukunataka churachishpa kaparka achik taytakuna, achik mamakuna. Ari, kaypi shuyanakupan alcalde nishka mashikukuna kay sukuskunawan takishpa chaskikunata paktachinkapak, nachu? Mushuk ayllu ña llukshiripan. Chaypacha mushuk ayllu, Verónica Reynoso, achik tayta Mesías Cabezas, Clarita Cabezas, kipi apari Alberto Quilumbaqui, tayta Pedro Guandinango, sawarikunapi yanapak tayta. Kayshina tushuykunata paktachishpa, ñawi mayllaykunata paktachikripan. Mana alli chikikunata kallpachishpa, sumak kawsayta charipanapak. Celebra a los novios. Con este baile va a realizar la purificación para buen vivir en la familia, como también con la comunidad. Shinapacha runa llaktakunapa kawsay kapan. Así es la vida de las comunidades. Kaypi rikushpaka Hatun Topo llaktapi. En este caso, la comunidad Topo Grande. Wamprakuna, kuytsakuna, imakuta yuyapankichik? Kayshina ñukanchik runa llaktakunapa kawsay. Kaytaka shinchiyachinachu kapanchik? Maymanta, maymanta katichina, shinchiyachina kapanchik. Imakupak? Ama ñukanchik runakunapa yachay, kawsay, sawarikuna ama chinkaripachun. A ver, jóvenes, ¿qué le parece este matrimonio indígena de purificación? Hay que fortalecer, hay que fortalecer para que no nos desaparezca nuestra cultura del matrimonio indígena. No, no, la verdad, yo creo que está bueno. Oye, no, sí, ya me, puta, casi me jare. Vete para acá. Mashnalla mashiku, Hatun Topo llaktamanta mashiku. Shinapacha mashikukuna, mushuk aylluta hatarichiy, churachiy, tushuchiy nikaparka. Yupaychanchik, yupaychanchik kashna sumakpacha runakunapak sawari rikuypi paktalla kapashkamanta. Agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. En este caso, en la comunidad Topo Grande, el matrimonio indígena.